Êgasa ai hlăm răng pla wang, člăng čơ̆ng răng bên mâo uêñ kơ êlan kơ êlan, lăng kơ čăm gru mơ săm ai khua păn kơ. Pô phản ứng. Ñu ôh brei ƀuôn sang phản ứng. Ih bum lan. Ê, gak kơ miêng miêng. Hăpah. Kơ ngai jua. Sĕ sĕ răng yơh, ih mă prăk pindô, mă thom pindô. Kơ kăt čar arăng kơ. Truh kơ čar Kur, kơ lač kơ dih, mơ̆ng kơ pŏk trại, kơ iêu điện thoại kơ dih pô, hŏng mă thom. Ră anei ih dua brei kơ 20 đôlar, kơ brei ta khĕt pluh êbâo đôlar, tăm pĭng pluh êbâo đôlar, ƀuôn sang ta prĭ. Ră anei sĭt mâo prăk ih brei ñu prĭ leh ƀuôn sang pô. Ƀuôn ih lač mơ̆ klei ngă krŭ mŭt tông ngă kơ prăk. Bơ prăk ră anei si ngă prăk yang ih pô hă. Ngă mdrŏng ih pô čar Mi. Bơ krông čar ră anei si ngă anăn. Mă thom Mi, bi ih mnia prăk kơ dih. Dih kơ biă hŏng ih mŭt. Ih duen. Mă thom Mi ră anei si ngă, ñu brei pưk, ñu brei sang, ñu brei hotel, ñu brei sang arăng dôk pĭt dôk dih. Hă? Ñu mă prăk mă thom mơ̆n yơh, ñu yua. Leh mă thom pô anăn sĕ mơh ñu mă ƀơ khang ta rôm, ala mă thom djiê leh. Rei nă mă thom djiê leh, mŭk mă thom, mŭk mă nă mă thom ngă mŭk Yuăn. Hăpah. Dih đuĕ ƀơ̆ng Yuăn hơăi kơ dih. Hlăm thâo răp. Kơ lač kơ nao leh, ih kơ dlăng leh, pĕ ih kơ pô, đảng Cộng hòa, đảng Cộng sản, sĕ, si ngă, arăng bi blah pindô, si ngă. Kơ blŭ leh, arăng ih kơ dlăng tui dlăng leh, kơ klei kơ blŭ. Drei blŭ tui jih jang čar Mi kơ ñu, brei kơ dlăng blŭ. Ih blŭ kơ dơ̆ng hŏng Yuăn. Kơ jăk mă ai kơ. Ih đăm blŭ ôh, brei kơ ƀuôn sang. Mloh djiê kơ ƀuôn sang. Sĭt drei dôk hlăm čar arăng, si ngă arăng Việt Nam tơ ngă, drei theo dõi mă drei pô. Si ngă si anei ƀuôn, ih ngă kơ bi ƀuôn sang kơ yơh. Dơ anei yơh ih tăt ba phung ƀuôn sang anak Êđê, anak Mnông, anak Jrai, anak Kơho, kơ sĕ si anei ih ngă yơh. Ê, ih mâo tăp đơ. Hlei bi mkah na phăn ơi diih pô. Hlei yua pindô, ih blŏk ih ngô, mơ̆ng diih pô. Hlei mplư hmei, mphung, anak Êđê, anak Mnông, mơ̆ng diih pô. Mphung ƀu Mi kơ biă. Wĭt hlăm čar Mi. Hlei pô kĭ klei hră mơar, hlei nai luet. Pindô. Mi Tổng thống Nguyễn Văn Thiệu, ñu brei Mi wĭt năm 72, pơdah Mi ñu wĭt ôh, 2 năm ñu lăn ala dih. 2 năm lăn ala phung anei, anei phung pô lăn, phung nô, phung čar Mông Tây Nhã, lơ phung čar Čư̆ Siăng, phung čar Čư̆ Siăng anei yơh, lăn ala dih, phung hơdeh, 2 năm anei, kia ră kơ wĭt. Đang nik là Tổng thống Nguyễn Văn Thiệu, ñu čiăng tui Mi wĭt. Leh anăn lĕ truh kơ năm 72, ƀă ƀơ ñu čiăng ngă. Hlei kơ anăn Trương Võ Văn Kiệt. Sau đó là Tổng thống Nguyễn Văn Thiệu. Ñu bàn giao leh. Anăn yơh, ñu bàn giao ñu Bắc Nam mà xung họp. Bắc Nam, Bắc Nam hmei mbĭt, bi ngă mbĭt, hmei mŭk bum djiê, djuê hmei pô. Dih hlăm mŭt thâo klei thắc mắc dơ̆ng. Dih hlăm mŭt thâo lač klei dơ̆ng anăn. Hlei kĭ lăn ala kăm rĕng dơmi dôk phŭn ƀu lư. Ih kăp dlăng ih kŏk glô dih lah. Ih mĭn tăn ih lŏ kơ ih mă bruă čĭn prĭ. Jih jang phŭn dô drei pô hơăi kĭ klei hră mơar dui Mi dôk. Drei pô hơăi dê kĭ hră mơar dui Mi wĭt. Sĭt mơ̆ng Mi, ñu mâo čiăng wĭt ôh, bơ năm 72 dê ñu ngă mbĭt leh, Bắc Nam, truh năm 73, anăn kơ nai leh ñu kĭ. Anăn kơ ƀă anăn ñu kĭ anăn yơh, bưk mĭn anei, ñu mă hĕ phao ktuang, bơ tơl ti 17, truh kơ đưm čĭn năm lăm. Ñu hriê kơ dŭ jih phao ktuang ñu. Truh kơ čar Kur. Anăn kơ ñu blah kơ Việt Nam. Hlei phao ñu mă anăn? Phao Liên Xô lah. Hlei phao ñu mă anăn? Phao Trung Quốc lah. Ui, mă bruă đi mthoi. Hlei kdŭk na Yuăn kơ na hlei dôk kđi. Trước khi ñu blah Tổng thống Nguyễn Văn Thiệu 17 tấn vàng. Việt Nam, thông chính phủ Việt Nam, cộng sản là bằng mă miah phung đảng Cộng hòa, ñu brei kơ Liên Xô. Chính ñu blah đi Campuchia 28 tấn vàng, ñu mă vàng Campuchia, ñu đưm kơ Liên Xô. Lŏ diih mă bruă diih kăn thâo. Lŏ diih mă bruă diih mĭn. Lŏ diih mă bruă diih dlăng. Kơ ksiêm kơ Yuăn ngă. Đăm mâo iêu mthưr ƀuôn sang. Mlŏ ƀuôn sang djă ăt. Pap kơ digơ̆. Hnĭng kơ digơ̆. Dôk krư sang war arăng pŭ, arăng biêng, arăng čăm, arăng kling kăn knua. Arăng tuh, arăng djah hra. Ih pô arăng djŏ mă. Dôk čar Mi ngă nrŏng, dôk čar Mi hlâo mâo prăk pơm tian pô. Mâo. Anăn dôk mâo. Hơbah. Kơ ngêñ ngwang. Mơ̆ng ară anei ih mâo dê iêu thưr kơ ƀuôn sang. Ih mă bruă ih theo dõi. Ih mă bruă ih dlăng. Ih mă bruă ih ksiêm. Việt Nam ñu ngă. Đăm mâo iêu thưr ƀuôn sang. Kơ lĕ ih srăng. Ară anei kơ lĕ ih srăng. Arăng gĭ gĭ ih lŏ ngă dơ̆ng srăng dơ̆ng. Čĕ kơ nao čar Mi kơ mă lui ih. Pĭt kâo kuêñ tăm kơ mlŏ lŏ kơ. Ih kơ nek mă dơ̆ng. Dih hrăp ih ñe ƀuôn sang. Rơ̆k deh kơ năp kơ ƀuôn sang. Ih mơ̆ng theo dõi mă Đảng Cộng sản ñu mă bruă. Ih theo dõi mă mơ̆ng công an cộng hòa ñu mă bruă. Ih nao mơ̆ng jưh kơ ƀuôn sang, ƀuôn sang brei ñu dôk ăp ênang. Sĭt drei dlăng ñu, ƀuôn sang ngă jeh Facebook anei, sĕ srăng yơh ih čiêm lăn ala kâo, sĕ srăng ih mă lăn ala kâo, sĕ srăng yơh ih mă. Dŏ hăm pưk kơ mă kâo, dŏ anăn ih phản ánh mă dăng ih pô, sĕ srăng hĕ ih tu, ih kơ kriê ƀuôn sang kâo hĕ. Anăn ih lač. Ih ƀuh tơlơi ih bi tuh mâo, hlăm čar Mi, si ngă Mi ñu rông Ấn Điên. Ha, Mi ñu kônh bơ̆n đất đai của Ấn Điên. Hŏng Mi hŏng Ấn Điên. Si ngă Mi ñu rông Ấn Điên. Ih dôk leh čar Mi jăk lŏ ah. Si ngă ih ƀu thâo kơ. Hơbơi. Ih dôk čar arăng dŭm thŭn ñu ƀơ̆n năm čĭt Mi ha ih kăn thâo săng mơ̆ dŏ bruă arăng ngă anăn. Ih kơ arăng kơ wah nung kơ phê sat. Kơ mrâo hĭn kơ dôk, mrâo kơ thâo săng dih hlăm čar ta êngao. Si ngă phung thiểu số Prăng. Si ngă phung thiểu số Mi. Si ngă phung thiểu số Thụy Điển. Si ngă phung thiểu số djăp čar mơ̆ng thiểu số. Arăng rông ba. Ih tơ mâo sĭt sĭn. Kơ ngă ih, kơ ngă kơ blăk, kơ ngă ih, kơ ngă mdjiê mnuih. Hlăm mdrŏ djŏ. Phản ánh kơ krup kna kơ Yuăn hlăm mdrŏ djŏ. Huĭ kơ Yuăn jŭt kâo, kuê anei lah. Huĭ Yuăn mă bruă Yuăn hlăm mdrŏ djŏ. Huĭ Yuăn mŭ pŏk mbiêng kơ ih anei lah. Hơbah. Sĭt Yuăn lưp, mtam khô, mtam ƀơi. Gŏng gŏng gŏng, gŏng gŏng gŏng, ƀai gŏng anăn yơh. Ê, kơ mă sĭt srăng năk kơ. Sĭt mă bruă dŏ sĭt. Kơ mŭt čiăng mă bruă Yuăn, sĭt kơ mă kinh tế, kơ mă mŭ mă bruă Yuăn. Kơ mă bruă Mi. Kâo amâo djŏ ôh dlăng kơ Yuăn dơ̆ng. Kâo amâo djŏ ôh huĭ kơ Yuăn dơ̆ng. Ih ƀuh, Yuăn nao kâo, kâo glao. Ih ƀuh kâo. Kâo huĭ kơ Yuăn, anăn, kâo amâo tuôm mă bruă Yuăn. Kâo amâo tuôm ƀơ̆ng huă asei Yuăn. Yuăn mă lăn ala kâo. Kâo amâo huĭ kơ Yuăn. Găl klei kâo iêu kâo kơ diñu. Găl kâo iêu kâo kơ Mi. Găl kâo iêu kâo kơ Prăng. Drei si ngă hlŭn kơ Prăng. Ngă hlŭn mơ̆ng ai đuôn ai dap dô, ngă pưk, ngă hlan, ngă lan, ngă anei, ngă dih arăng. Arăng čăm arăng biêng đuôn ai dôk phŭn dôk. Drei dưi êkâo kơ Prăng. Mi si ngă ñu ngă kơ pô. Mi từ một Tổng thống Nguyễn Văn Thiệu ñu êkâo Mi truh kơ čar Việt Nam. Mi ăt drei êkâo ôh, diñu êkâo. Tơ năng hai Mi ñu mă, Mi mă drei. Bĭt kĭt Mi, mai phôi ñu mă drei. Arăng ngă hlŭn Bắc Nam arăng bi blah. Jing Mi yơh mă drei jing bi blah jăk. Tơ năng lĕ đang kông gua, ăt ñu yua drei mơh. Si ngă drei mdah tơ kông ti kông ngai. Phŭn dôk. Đơ ayŏng adei yơh đuôn ai drei ngă kơ ling kahan Tổng thống Nguyễn Văn Thiệu. Dôk anăn yơh diñu mdjiê drei. Dôk anăn yơh drei duah mnêč črăn anei. Drei mâo tuôm ƀơ̆ng prăk Mi. Ñu drei mâo tuôm ƀơ̆ng prăk Prăng. Drei mâo tuôm ƀơ̆ng prăk Mi. Drei mâo tuôm ƀơ̆ng prăk Yuăn. Ih drei mâo tuôm nư arăng. Drei mâo tuôm nư Trung Quốc. Drei mâo tuôm nư Liên Xô. Klei hdĭp drei phŭn dôk tak ênang. Klei hdĭp drei phŭn dôk ngă pưk hma. Đuôn ai drei. Mâo tuôm kâo dôk arăng. Ê, drei mâo sa si mâo ăn xin sa arăng kơ Yuăn. Pưk tơ duah. Mnơ̆ng ƀơ̆ng huă. Pưk hma, ya hrah hŏ hăng drei pô. Ƀar lăn ala pô mdrŏng. Mah adôk, bang adôk, kyâo mtâo adôk, kei tê kei wang, djăp mta adôk. Truh Yuăn arăng ñu phă jih, rai jih kơ lăn ala pô. Ih kăp thei Jordan, ih blŭ. Ih mă mđing kơ ƀuôn sang, dơ̆ng ôh ƀuôn sang mă mâo klei dưi ơ dih kơ. Kơ kăp ăp ñai. Ih blŭ dơ̆ng tal dua tal tlâo mă kơ glao dơ̆ng. Kơ kơ nao čar Mi kơ mâo. Sa ih lŏ biêng dơ̆ng, kơ mâo gơ̆ng gơ̆ng lui yơh a. Ih blŭ sa hơi klei mdjiê kơ ƀuôn sang dih, jăk mdjiê kơ kơ. Ih mă nao đơ ih čar Mi đơ kơ wĭ a. Ih thâo čih ih hŏng phŭn dôk. Đơ ih sa tuh sa ih pô ka tuôm blah Yuăn ôh klei. Jih jang nuk kdrăn blah ih khơ̆k anei krĭng kơ yua kơ khă. Đơ ih anăn wĭt kơ Yuăn tăk bơklŭng si snei dơ̆ng kơ ih. Sa črăn, kơ mtă ih.